U MDC ka Rambrai, Bah Bajop Pyngrope, u la kyntu jur ïa ki seng bhalang ba kim dei satia ban buh ïa ka pisa ha khmat, hynrei ban buh shuwa ïa ka kam bad ka issue jaitbynriew ha khmat duh. Ïa kane u la kren ha ka jingïalang pynsmai nongkitkam jong ka National Hynñiewtrep People ha Nongstoiñ, West Khasi Hills District dang shen. Ha shuwa ban pynbam smai ïa ki nongkitkam ka district, la ïoh ïa ka jingkren lyngkot ïa ki mat treikam jong ka seng da u President Rangbah, u Bah David Mawlong. Ha katei ka sngi, u Bah Paul Chester Kharbani, Sordar Shnong Kynrut, u la ïadon ryngkat kum u symbud kongsan, bad u Bah Bajop Pyngrope, MDC ka Rambrai Jyrngam, u la shah khot kum u kongsan. Met bad mynsiem. Met bad mynsiem. Ïa ka ri bad jaitbynriew Hynñiewtrep. Hynñiewtrep. Hapdeng shibun. Hapdeng shibun. Ki mawjynthut. Ki mawjynthut. Bad dieng pynkiang. Bad dieng pynkiang. Ba ngi hap ban ïaid lyngba. Ba ngi hap ban ïaid lyngba. Kata ka dei ka jingkylli kaba ki paidbah ki kylli. Bad kata ka dei ka daw kaba ki paidbah ki duh jingshaniah ïa ki seng bhalang. Nga kyntu ïa phi baroh iwei pa iwei, ba haba phi don ha kano kano ka seng bhalang, phim dei ban buh ïa ka pisa ha khmat. Phi dei ban buh ïa ka kam ha khmat. Namar ba ka jingbun ki seng bhalang, hooid, ngam ong ki sniew, hynrei ki don katto katne. Ki riew shim kabu, ki riew shim, nga kren open ïa kane, nga kren ha khmat. Namar ba khnang ba ki paidbah nongshong shnong, katba nang mih ki sngi, haba ki mih kine ki seng bhalang, ki dei ban ai ka jingkyrshan, ym ba ki kynthoh ïa ki. Te dei na kata ka daw ba nga kyntu ïa phi baroh, ba haba phi don ha kane ka seng mynta, kane ka National Hynñiewtrep People, phi dei ban trei shitrhem na ka bynta ka jaitbynriew. Bad phi dei ban kynmaw ba naei ma ngi ngi mih, ka jaitbynriew Hynñiewtrep.